Юйге да игилик. «Акъылманла айтханлай» деген кезиулю бериуюбюзге къараргъа чакъырабыз. Биз бюгюн «Бизде зурнукла нек жашамайла?» деген къарачай-малкъар халкъ таурухха эс бургъанбыз. Нек дегенде, биз хар заманда да айтабыз, таурухлада, жомакълада жаныуарланы юсюнден айтылгъанлыкъгъа, биз алада адамланы къылыкъларын кёребиз. Бу таурух да аладанды. Муну баш жигитлери къанатлылалла: зурнук, жаубедек, къанатлыла. Алай биз аланы юслеринде, аланы бетлеринде адамланы таныйбыз. Бизни хар бирибизча, ол къанатлыла да, ала да хар тюрлю къылыкълы, хар бирини кесини сюйгени, сюймегени, аллай затланы халкъ эсге алып, ма бу жомакълагъа, таурухлагъа кийирген этгенди. Къанатлыланы юсюнден биз не билебиз? Бизде къаллай къанатлыла, къаллай чыпчыкъла жашайла? Биз хазна аны юсюнден да сагъыш эте болмабыз. Школда окъуйбуз, ким не кеси биле эсе да, ала жылы жерледен бизге учуп келелле жаз башында, сууукъ бола башласала, бизден кетелле, биягъы жылы жерлеге къайталла. Алай алып къарагъанда уа, аланы къылыкъларын тинтебизми? Бизни алагъа сейирибиз бармыды? Ма бу соруулагъа да сагъыш эте кетсек, бу таурухха мен андан эс бургъанма. Алайд да, бизде зурнукла нек жашамайдыла? Кёп заманла мындан алгъа бизде бусагъатда жашагъан битеу къанатлыла кюнчыгъышда, жылы къыраллада жашап болгъанла. Алагъа анда жер жетмей, исси болуп, аш да жетишмей башлагъанда, къанатлыла жыйылып, мындан ары къалай жашау этериклерини юсюнден оноу этдиле. Оноугъа уллу тырнакъ тауукъчу къуш, арба жаудан чыкъгъан кибик къара къаргъа, аякълары да сууукъда юшюгенча къызыл аякъ, акъ быдыр чаука, къоркъакъ жумарыкъ, узун аякъ, узун боюн зурнук, жалпакъ аякъ, кенг бурун баппуш, букъса кёрюнмеген жаубедек, дагъыда анга кёре кёп тюрлю-тюрлю къанатлыла жыйылгъан элле. Жыйылыугъа уллу тырнакъ тауукъчу, кёзлери ашдан тоймагъан уллу къуш башчылыкъ этийди. Жыйылыуда ашы кёп, жашаргъа эркин, бек исси да болмагъан, балала чыгъарыргъа да иги болгъан жангы жер излерге керекди, эм аллай жерни излерге кимни жиберирге боллукъду деп, оноу этий элле. Къанатлыла барысы да кёп сагъыш этгенден сора, кюнчыгъышха, кюнбатышха, дагъыда бирси жерлеге барып, андан хапар билип, 3 жылны ичинде къайтып келирге бёкем къанатлыны, къарыулу бутлары болгъан, талмай кёп учхан зурнукну тюз кёрдюле. Алай бла зурнук къатынын да жангыз къоюп, жангы жер излерге кетди. Ол алай кетгенлей, гитче жаубедекчик зурнукну къатынына кесин сымарлап башлады. Кёп бармай, анга нёгер болду. Зурнук 3 жылны ичинде болгъан жерлени къыдырып, бизни таулада эркин, ашы кёп, салкъын жер да табып, юйюне къайтды. Ол юйюне кирип келгенин эслеп, жаубедекчик секирип, зурнукну къатынын да къоюп, бир жанына бугъад. Аны да эслемей, зурнук къатынын тансыкълап саламлашад. Сора къатынына былай хапар айтад: «Мен Кавказ таулада ашы бай, турургъа кенг, салкъын, балала жаяргъа аламат жер тапханма. Алай тамбла жыйылыуда манга хапар сорсала, аны айтырыкъ тюйюлме. Ары кесим къуру сени алып кетерикме». Къатыны да, ол этген ишлерими билип, бир палах этер деп, сёз къайтармады. Бу хапарны башындан аягъына дери эшитип тургъан жаубедек чыдамай секирип чыгъып, учуп кетди. Кесин кёрмесе да, аны тауушун эшитип, узун боюн зурнук: «Бу не тауушду?» — деп сорду. Къатыны уа: «Билмейме, сен кетгели къуру да аллай тауушла чыгъып туралла. Кесим да кёп кечелени къоркъуп джукъламай чыгъып тургъанма тангнга», — деди. «Джюрек тышына термилсе болуучуду алай. Энди биз биргебиз, къоркъма», — деп, зурнук къатынын джапсарды. Экинчи кюнню эрттенлигинде битеу къанатлыла джыйылып, зурнукга хапар сора келдиле. Зурнук: «Бир да тап джер тапмагъанма. Капказ таулада уа тап джер угъай, кесим кючден сау къалгъанма. Анда бичакъ тырнакълы, уллу къарыулу къанатлыла барла. Ала бизни къырып къоярыкъдыла», — деп, къанатлыланы алдайды. Зурнукну ётюрюк айтханына чыдамай, Жаубедекчик чартлап чыгъып: «Муну айтханына ийнанмагъыз, бу бизни алдагъан этеди. Мен тюнене къатынына айтханын эшитгенме. Зурнук Капказда биз излегенча аламат жерле тапханды. Алай аны бизден букъдуруп, ары кеси къатыны бла кетер акъылдан этеди», — дейди. Аны эшитип, ачыуланып, зурнук секирип туруп, Жаубедекни аямай тюйюп халек этеди. Жаубедекге жанлары ауруп, къанатлыла зурнукну тыялла. «Жаубедек ётюрюк айтса, сен аллай бир ачыуланырыкъ тюйюл эдинг. Ол керти айтады. Биз санга ышанып, сени сайлап жибергенбиз. Сен аны бла файдаланып, бизни алдагъанынгы биз санга кечмебиз», — дейдиле къанатлыла. Ала жангыдан жыйылыу къурап, Капказгъа уллу тырнакъ къушну жиберелле. Ол бир жылгъа айланып, Капказны омакъ жерлеринде да солуп, артха къайтад. Барып, къанатлылагъа толу хапар айтад. Къанатлыла оноу этип, Капказгъа учуп тебирейле. Жаубедекчик къанатлыладан: «Мени къоюп кетмегиз, мен алыкъа сау болмагъанма, сизсиз мында ачдан ёлюп къалсам», — деп тилейд. Къанатлыла: «Жаубедекни былай зурнук тюйюп этгенди. Капказгъа да ол аны сыртына кётюрюп элтсин», — деп оноу этелле. Зурнук Жаубедекни сыртына кётюрюп кеталмагъанлыкъдан, Капказгъа учуп келмейди эм бизде жашамайды. Зурнукну хапары буду. Къанатлыла, биз аланы юслеринде жамауатны кёребиз. Элни, миллетни, халкъны, къралны. Былайда бир тюрлю политика барады. Къанатлыла: «Энди биз былайда хар затны да билгенбиз, ашагъанбыз, тойгъанбыз, бизге жангы жер керекди. Балаланы да кёп табарча, эркин жашарча, ашыбыз да, сууубуз да кёп болуп, кюню да тап болуп, аллай жер излейбиз», — дейдиле. Былайда халкъ башчыла, кърал башчыла жыйылып, аллай оноу этелле. Ол санда къанатлыла да. Ала кеслерине тап болурун сюелле. Къанатлылагъа, халкъгъа, миллетге тап болурун сюелле. Айтханымча, ала ма аллай бир келечини, бир ненча адамны сайлап, ары-бери иелле да: «Бизни атыбыздан сёлеш, бизни ишибизни тынгылы эт, ма быллай, быллай проблемала барла, ма быллай жумушла барла, аланы этерге керекди. Бизни эркинлигибизни сакъларгъа, бизни юсюбюзню, башыбызны тап этерге, ма быллай чырмаула барла, ма быллай чюйреликле бардыла, хоншу халкъла бла, хоншу миллетле бла, алайда башха тюрлю къанатлыла бла, жаныуарла бла», — деп, былайда бир тюрлю политика барады. Политиканы юсюнден сёз баргъан заманда кёп тюрлю оюнла къуралалла. Жаубедекле чыгъалла, зурнукла чыгъалла, къушла чыгъалла, зурнукну къатыныча аллай адамла чыгъалла. Ариу ашаргъа сюйюп, ариу жашаргъа сюйюп, ётюрюкню алгъа салып, аллай халлени, аллай ишлени биз кёрген этебиз. Былайда нек жашамайды Кавказда зурнук деп алай айтылгъанлыкъгъа, бу хапарны магъанасы теренди. Сора былайда мен Кавказ дейме. Китапда, текстде Капказ деп турады. Бизни халкъ Кавказгъа Капказ дегенди. Ол буруннгулу таурухлада, буруннгулу текстледе Капказ деп айтылады. Алай эсе, бу керти да буруннгу, эртте заманлада туугъан аллай хапарды. Бизни ата-бабаларыбыз къанатлылагъа къарап, Кавказда нек жашай болмаз зурнук деп, бу хапарны алай тюрлю къурагъанды. Хау, былайда бир тюрлю фантазия барды. Хау, ол аны кесича кёргенди. Ол аны сабийгеми айтханды, ол аны таматалагъа, уллу адамлагъа бир тюрлю дерсчами айтханды. Алай да болур. Алай бу хапарны терен магъанасы барды. Биз къарачай-малкъар таурухлагъа, жомакълагъа къарайыкъ да, быллай таурухла кёпдюле. Сёз ючюн, къаргъа къара нек болгъанды, къоянны эринлери эки нек айырылгъанды дегенча, жаныуарла бла, къанатла бла байламлы кёп тюрлю таурухла барла. Бизни халкъ эсин алагъа буруп, сёз ючюн, къаргъа нек къара болгъанд деп, ол аны юсюнден окъуна хапар, таурух къурагъан этеди. Алайда халкъ кесин терен акъылын, къуру ала таулада жашап, малла ёсдюрюп, сабийле ёсдюрюп, бир тюрлю бир хапарлары болмай турмагъанды. Халкъ табийгъатха да, къанатлылагъа да, жаныуарлагъа да эс буруп, аланы къылыкъларына эс буруп, аны бурну уа алай некди, аны эринлери экеу уа нек айырылгъанды, аны тюрсюню къара некди, ол а былай некди деп, хар затха эсин бургъан этгенди. Сёз ючюн, къаргъаны юсюнден таурухда «Къаргъа алгъа акъ эд» деп алай айтылады. Ол бир тюрлю фантазия болур, айтханымча. Алай халкъ анга эс бургъан этеди. Мен былайда халкъны эсине махтау салама. Мен былайда халкъгъа махтау береме. Ол былай тау ауушлагъа кирип, «Мени аны бла да ишим жокъду, муну бла да ишим жокъду. Мен ма былай кесими ишими этеме, кесими юйюрюме къарайма, сабийлеге къарайма, элим, журтум тап болсун ансы, башхасы уа не да болсун» деп къоймагъанды. Биз бусагъатда аллай оюмланы эшите да келебиз. Ой, буруннгулу адамла, ала жахилли элле, ала бир зат да билмей элле, ала туугъан эллеринден чыкъмагъан элле, тауларындан сора бир зат да билмей элле. Кавказда зурнук жашамагъанлыкъгъа, бизни ата-бабаларыбыз анга эс бургъанды. Нек жашамагъанды? Бу къанатлы нек жашай болмаз деп. Зурнук бизде жашамагъанлыкъгъа, ала кюз артында учуп бара жылы жерлеге, ала бизде тохтагъан этелле. Алай эсе, бизни ата-бабаларыбыз аланы кёргендиле. Была быллай сейир къанатла, быллай узун аякъла, быллай узун бурунла, была бизде нек жашамайла деп, ала аны оюм этгелле. Ол керти окъуна сейирди. Сора жашау бара баргъаны себепли кюн да бузулгъанды, кюн да тюрленнгенди. Сёз ючюн, ма бир ыйыкъ, бир 10 кюн мындан алгъа, жангы жылны бир 2-чи, 3-чю кюнюнде биз бир шахардан бир шахаргъа бара эдик. Ма мында, бизни республиканы ичинде. Жангы жылда жылы кюн эди, билгенигизча, зурнукла ол заманда учуп кетип бара элле. Эки уллу жыйынны кёрген эдик биз кёкде. Ала къайда эртте кетерге керек элле. Октябрьни ахырында, ноябрьни аллында, былай ол ал заманладача аллай сууукъ кюз арты, сууукъ къышла болсала. Бусагъатда хар зат да тюрленнгени себепли зурнукла да бизден кеч кетелле. Ала келе-келе бизде тохтагъан болурла, ол жылы болгъанына бир аз тургъан болурла, сора кетип бара элле. Къалай тюрлюдю табийгъат, къалай тюрленип барады. Ма ол тюрлениулеге, хар тюрлю затха бизни ата-бабаларыбыз эс буруп, ма быллай таурухланы къурагъан этгелле. Мени бу таурухха эс бургъанымы магъанасы да андан эди.